ཡ་ཇུ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཚང་མ་ལ་ཇུ་ཞུ། ཏེ་ནེ་ང་ཏང་དེ་རིང་ཏེ་ནེ་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་རྣམ་ཐར་ཏེ་ནེ་དད་པའི་ས་བོན་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཁག་བདུན་པ་བོ་ཞུ་ཞིག་ཏང་ཞུ། སྐྱོད་པ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་མདང་ཏེ་ནེ་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་བལ་ཡུལ་ཡང་ན་ནེ་པ་ལེ་ཏེ་ནེ་མ་ར་ཏི་ཀ་ཕེབས་སེ་ཏེ་ནེ་འཆི་མེད་ཚེའི་རིག་འཛིན་གྲུབ། ཏེ་སྟིང་ནེ་ཏེ་ནེ་ཁོང་ཟ་ཧོར་རི་ཡུལ་ལ་ཨུ་རྒྱན་ཡུལ་ལ་ཕེབས་སེ་ཏེ་ནེ་འགྲོ་དོན་མང་པོ་ཞིག་མཛད་ཁན་ནི་སྐོར་ལ་སྙིང་བསྡུས་ཅོས་སེ་ཞུས་པིན་ཞུ། ད་ཏེ་སྟིང་ནེ་ཏེ་ནེ་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་དག་ས་ང་ཏང་ཨུ་རྒྱན་ཡུལ་ལ་འགྲོ་དོན་མང་པོ་མཛད་དེ། སྤྱིར་བཏང་ཅོ་ན་ངས་འི་ཀ་ནེ་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་རྣམ་ཐར་པོ་མདོར་བསྡུས་ཅོས་སེ་ཞུས་སེ་ནོག་ག་ལ། གཞན་མ་ནེ་ཏེ་ཀ་ནེ་རེ་རེ་ཅོས་སེ་ཞུ་ན་མ་རྒྱས་པ་ཡོད་དེ་ནོག་ག་ལ། སྤྱིར་བཏང་མ་ང་ད་ལོ་ཁོ་རང་འགོར་ཆེ་ཡོད་དེ་ནོག། གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་ཡ་ཟུག་མཛད་པ་རེ་རེ་ཅོས་སེ་ཞུ་ན་གཅིག་གཉིས་ནེ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་མཛད་པ་ཚང་མ་གཅིག་ཀྱང་མ་ལུས་པ་ཞུན་ཟེར་ན་ཏེ་ནེ་ང་ཙོགས་ཤིག་ཏེ་ནེ་མི་སོ་སོ་སྐྱེ་བོ་ཞིག་ག་ཏེ་ནེ་འོ་ད་ཁག་པོ་ནོག་ག་ལ། སྐུ་གསུང་ཐུགས་ཀྱི་མཛད་པ་བོ་བློ་ཡུལ་ལས་འདས་པ་ཞིག་ཡང་ཨིན་ནོག། སྐྱོད་པ་གཅིག་ནང་མདོར་བསྡུས་སྙིང་བསྡུས་ཅོས་སེ་ཞུས་སེ་ནོག། ད་ཏེ་སྟིང་ནེ་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་ཏེ་ནེ་ཁོང་ཏེ་ནེ་ཡང་ནེ་པ་ལ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་བལ་ཡུལ་ཏེ་ནེ་ཡང་ལོ་ཤོད་ཀྱི་བྲག་ཕུག་ག་ཏེ་ནེ་འོ་ད་ཁོང་ཏེ་རུ་ཕེབས་པ་མཛད་དེ་ནོག་ལ། ད་གཙོ་བོ་ཏེ་ཀ་ནེ་ཡང་ང་ཏང་མ་གསལ་པོ་ཡོད་དེ་ནོག། ཀ་བོ་གསོལ་འདེབས་ལེའུ་བདུན་མའི་ནང་ང་ཏང་བལ་ཡུལ་ཡང་ལོ་ཤོད་ཀྱི་བྲག་ཕུག་ཏུ། ཡང་དག་བདེ་ཆེན་སྙིང་པོ་སྒྲུབ་པའི་ཚེ། བར་ཆད་བགེགས་རྣམས་རྡོ་རྗེ་ཕུར་པས་བསྒྲལ། ཕྱག་རྒྱ་ཆེན་པོའི་དངོས་གྲུབ་གནས་དེར་ཐོབ། རྡོ་རྗེ་ཐོད་ཕྲེང་རྩལ་ལ་གསོལ་བ་འདེབས། ཞུས་སེ་ཡ་ལ། ཏེ་ནེ་མ་གསལ་པོ་ཡོད་དེ་ནོག། སྐྱོད་པ་ཏེ་ནེ་ཁོང་ཏེ་ནེ་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་བལ་ཡུལ་ཡང་ན་ནེ་པ་ལེ་ཏེ་ནེ་ཡང་ལོ་ཤོད་བྲག་ཕུག་ག་ཏེ་ནེ་ཁོང་ཕེབས་པ་མཛད་དེ་ནོག། གཙོ་བོ་ཏེ་ཀ་ཕེབས་ཅེས་པོ་ཏེ་ནེ་ཕྱག་རྒྱ་ཆེན་པོའི་དངོས་གྲུབ་ཏེ་ནེ་ཨ་ཟུག་གོ་སྒྲུབ་པ་ཕེབས་པ་མཛད་ཀ་རག་ལ། སྐྱོད་པ་ང་ཏང་དག་ས་ད་འོ་ཏེ་བོ་གཅིག་ནོག། ཏེ་རུ་ཕེབས་ས་མཛད་ཀ་ཕྱག་རྒྱ་ཆེན་པོའི་དངོས་གྲུབ་སྒྲུབ་པ་ཏེ་ནེ་དངོས་གྲུབ་བོ་ཕྱག་རྒྱ་ཆེན་པོའི་དངོས་གྲུབ་སྒྲུབ་པ་ཕེབས་པ་ཅིག་དང་མཉམ་པོ་ཏེ་ཀ་ཁོང་བ་ཏེ་ནེ་འོ་ད་གྲུབ་བདེ་མོ་ཞུ་ན་ ཏེ་ནེ་ད་ཁོང་མཉམ་པོ་ཏེ་ནེ་སུ་ཨ་ཟུག་གོ་ཁོང་གཟིགས་ཀ་རག་ཞུ་ན་ཏེ་ནེ་བལ་ཡུལ་རྒྱལ་པོའི་ཏེ་ནེ་སྲས་མོ་ཏེ་ནེ་རྒྱལ་འཛིན་མ་ཞུ་བ་ཧ་ལ། འོ་ད་ཤཱཀྱའི་རིགས་ཨིན་གྱི་མདོ་རྒྱུད། ཏེ་ནེ་ཏེ་བོ་ཁྱེད་ཏེ་ནེ་གྲུབ་བདེ་མོ་བ་ཏེ་ནེ་འོ་ཏེ་བོ་ནོ་བལ་ཡུལ་ཏེ་ནེ་རྒྱལ་པོའི་ཏེ་ནེ་སྲས་མོ་བ་ལ། ཏེ་ནེ་བལ་ཡུལ་ལ་རྒྱལ་པོ་ཡང་ན་ནེ་པ་ལ་རྒྱལ་པོ་ཞུ་དོ། ཏེ་རྒྱལ་པོ་རྒྱལ་འཛིན་ཞུ་རོ། དག་ས་ངས་རྒྱལ་འཛིན་མ་ཞུ་ཅི་མན་ད། བལ་ཡུལ་རྒྱལ་པོའི་ཏེ་རྒྱལ་པོ་ཏེ་ནེ་རྒྱལ་འཛིན་མའི་ཏེ་ནེ་སྲས་མོ་ཏེ་ནེ་བལ་མོ་ཤཱཀྱ་དེ་མ་ཞུ་མཁན་པོ་ཏེ་ནེ་ཁོང་སྒྲུབ་རྟེན་ན་མཛད་དེ་ཏེ་ནེ་ཏེ་རུ་ཏེ་ནེ་ཁོང་སྲས་མོ་བསྣམས་སེ་ཏེ་ནེ་ ད་ཁོང་ཏེ་ཀ་མཚམས་མ་ཨ་ཟུག་གོ་ཕེབས་ས་མཛད་ཀ་རག། མཚམས་ཞུ་ན་ད་ཡང་ལོ་ཤོད་ཀྱི་བྲག་ཕུག་ག་འོ་ད་ཏེ་རུ་ཕེབས་ས་མཛད་དེ་ནོག། གཙོ་བོ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་མཁྱེན་དགོས་ཤེས་པོ་གསོལ་འདེབས་ལེའུ་བདུན་མའི་ནང་ན་མ་གསལ་པོ་དོ་མགོ་མ་ངས་ཏེ་ན་བོ་ཞུན། གསོལ་འདེབས་ལེའུ་བདུན་མའི་ནང་ཏེ་ན་ཞུ་མཁན་པོ་ཚིག་པོ་དང་འབྲེལ་ཏེ་བལ་ཡུལ་ཡང་ལོ་ཤོད་ཀྱི་བྲག་ཕུག་ཏུ་ཏེ་ནེ་མ་གསལ་པོ་སྐྱོད་ད། ཡང་དག་བདེ་ཆེན་སྙིང་པོ་སྒྲུབ་པའི་ཚེ། ཏེ་ནེ་ཡང་དག་པའི་བདེ་བ་ཆེན་པོའི་རྫོགས་པ་ཆེན་པོའི་ཡེ་ཤེས་སྒྲུབ་པའི་ཚེ་ཞུ་ན་མདོར་ན་བདེ་ཆེན། ཏེ་ནེ་ཡང་དག་བདེ་ཆེན་སྙིང་པོ་སྒྲུབ་པའི་ཚེ་ཞུ་ན་བདེ་བ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་མདོར་ན་ཏེ་ནེ་རྫོགས་པ་ཆེན་པོའི་དངོས་གྲུབ་སྒྲུབ་པའི་ཚེ། ཏེ་ནེ་ཏེའི་སྐབས་བ་ཏེ་ནེ་བར་ཆད་མང་པོ་ཞིག་བྱུང་ཀ་རག་ག་ལ། བར་ཆད་མང་པོ་ཞིག་བྱུང་བ་ཅི་དང་བར་ཆད་བགེགས་རྣམས་རྡོ་རྗེ་ཕུར་པས་བསྒྲལ། ཏེ་ནེ་ཏེའི་སྐབས་བ་ཏེ་ནེ་བར་ཆད་མང་པོ་ཞིག་བྱུང་ཀ་རག། ཏེའི་བར་ཆད་ཚང་མ་ཏེ་ནེ་རྡོ་རྗེ་ཕུར་པས་ཏེ་ནེ་འོ་ན་རྡོ་རྗེ་ཕུར་པ་ལ་ཏེ་ནེ་བར་ཆད་རྣམས་ཏེ་ནེ་འཇོམས་པར་མཛད་པའི་ཏེ་ནེ་འཇོམས་པར་མཛད་དེ། ཏེ་ནེ་ཕྱག་རྒྱ་ཆེན་པོའི་དངོས་གྲུབ་གནས་དེར་ཐོབ། ཏེ་འོ་འཇོམས་པར་མཛད་དེ་འཇོམས་ཏེ་ཏེ་ནེ་ཕྱག་རྒྱ་ཆེན་པོའི་དངོས་གྲུབ་པོ་གནས་དེ་རུ་ཡང་ན་བལ་ཡུལ་ཡང་ལོ་ཤོད་ཀྱི་བྲག་ཕུག་ཏུ་ཕྱག་རྒྱ་ཆེན་པོའི་དངོས་གྲུབ་པོ་ཐོབ་པར་མཛད་དེ་ར། རྡོ་རྗེ་ཐོད་ཕྲེང་རྩལ་ལ་གསོལ་བ་འདེབས་ཞུས་ས་ལ། སྐྱོད་པ་ཏེ་འོ་མ་གསལ་པོ་ཡོད་དེ་ནོག། ད་སྐྱོད་ཞུ་ང་ཏང་དོན་དག་སྙིང་པོ་ཞུ་ན་ཏེ་ནེ་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་ཨུ་རྒྱན་ཡུལ་ནེ་ཏེ་ནེ་འགྲོ་དོན་མང་པོ་མཛད་དེ་བལ་ཡུལ་ཡང་ལོ་ཤོད་ཀྱི་བྲག་ཕུག་ཞུ་ཆེ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཚང་མ་སྐྱོད་ད་ནོག་ག་ལ། ཡང་ལོ་ཤོད་ཀ་བོ་བལ་ཡུལ་ལ་སྐྱོད་ད་ཅིག་དང་མཉམ་པོ་ཀ་བོ་ནེ་པ་ལ་སྐྱོད་ད་ཅིག་དང་མཉམ་པོ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ནེ་པ་ལའི་རྒྱལ་ས་ཀཏ་མན་ཌུ་ནེ་ཏེ་ནེ་མཆོད་རྟེན་རྣམ་གསུམ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་མ་མཇལ་ཁན་ཅིག་ཧ་ལམ་མེད། ཏེ་ནེ་ག་ལ་ང་ཏང་གནས་སྐོར་ར་སྐྱོད་ཁན་ཚང་མ་མཆོད་རྟེན་རྣམ་གསུམ་མཇལ་ལ་ནོག། ཀ་བོ་མཆོད་རྟེན་རྣམ་གསུམ་ཞུ་ན་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་བྱ་རུང་ཁ་ཤོར་ཏེ་ནེ་སྟག་མོ་ལུས་སྦྱིན་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་མདང་ངས་ཞུ་ཁན་ཙོགས་ས་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་འཕགས་པ་ཤིང་ཀུན་གསུམ་མ་ཏེ་གསུམ་མ་མཆོད་རྟེན་རྣམ་གསུམ་ཞུ་ནོག། ཏེ་གསུམ་པོ་ཀ་ནེ་མེད་དེ་མཇལ་ལ་ནོག། ང་ཏང་མཇལ་དགོས་ཤེས་ཅན་ནང་ན་བལ་ཡུལ་ལ་སྐྱོད་དེ་མཇལ་དགོས་ཤེས་ཁག་ཆེ་ཤོས་པོ་མཆོད་རྟེན་རྣམ་གསུམ་གཅིག་ནོག་ག་ལ། ཏེ་འོ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་བལ་ཡུལ་ནེ་པ་ལི་སྐད་ཏེ་ན་ཏེ་བོ་ཞུ་རུ། ཏེ་ནེ་ང་ཏང་སྟག་མོ་ལུས་སྦྱིན་ན་ན་མོ་བུདྡྷ། ཏེ་ནེ་ང་ཏང་འཕགས་པ་ཤིང་ཀུན་ན་སིམ་བུ་ཞུ་རུ། བྱ་རུང་ཁ་ཤོར་ལ་ཏེ་ནེ་བྷ་བ་ད་ཞུ་ནོག་ག་ལ། ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཡང་མིང་བོ་ཧ་མ་གོ་བ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་དཀའ་ངལ་མང་པོ་ཞིག་ཆེ་རུ། ང་ཏང་སྟག་མོ་ལུས་སྦྱིན་ཞུ་བ་ཁོང་ནེ་ན་མོ་བུདྡྷ་ཞུ་རུ། ད་ཅི་ན་མ་ན་ཏེ་ད་འོ་ད་སོང་ཏེ་འུན་ད་གནས་སྐོར་ར་ཕེབས་ས་ནེ་ཏེ་འུན་མཇལ་དགོས་ཤེས་པོ་ཁག་ཅན་ཡོད་དེ་ནོག། ཏེ་གསུམ་མ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་མཆོད་རྟེན་རྣམ་གསུམ། མཆོད་རྟེན་རྣམ་གསུམ་ནེ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཡང་ལོ་ཤོད་མཇལ་ལ་ནོག་ག་ལ། ཀ་ནེ་མེད་དེ་ཚང་མ་ཡང་ལོ་ཤོད་ཀྱི་སྒྲུབ་ཕུག། ད་ཏེ་ཡང་ལོ་ཤོད་ཏེ་ཀ་འོ་ཆུང་ངུ་དགོན་པ་ཡོད་དེ་ནོག། སྒྲོལ་མ་ཏེ་ནེ་རང་བྱོན་ནང་ཡོད་དེ་ནོག་ལ། ཏེ་ནེ་ཡོ་ཕྱོགས་པོ་ནེ་ད་རི་ཡང་ལོ་ཤོད་ཀྱི་རི་སི་ཨི་ཟུག་ད་རྒྱབ་ཏེ་ནེ་དགོན་པ་ཏེ་ཟུག་ཡོད་དེ་ནོག། ཏེ་ཀ་སྒྲོལ་མ་རང་བྱོན་དང་ཏེ་ནེ་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་སི་ཕྱག་རྗེས་མ་གསལ་པོ་འདུག། མ་གསལ་པོ་རྒྱ་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་ཕྱག་རྗེས་དང་ཏེ་ཚང་མ་གསལ་པོ་ཡོད་དེ་ནོག། ཏེ་ན་ཀ་ནེ་ཏེ་ནེ་ཡོ་ཕྱོགས་པོ་ནེ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཡང་ལོ་ཤོད་ཀྱི་བྲག་ཕུག་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་ཕྱག་རྒྱ་ཆེན་མོའི་དངོས་གྲུབ་ཐོབ་སའི་གནས། འོ་ད་ཁྱད་པར་ཅན་ཏེ་ནེ་ཧ་ལ་ཤེས། བསམ་གྱིས་མི་ཁྱབ་པ་ཞིག་ཏེ་ཀ་ང་ཏང་བཞུགས་སེ་ཡོད་ཏེ་ནོག། སྐྱོད་པ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཚང་མ་ཏེ་ཀ་བོ་བལ་ཡུལ་ཡང་ན་ནེ་པ་ལི་རྒྱལ་ས་ཀཏ་མན་ཌུ་ནེ་ཧ་ལམ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་གན་ཊ་མི་ནཊ་ 40 ཞིག་ང་ཏང་ག་རི་ན་སྐྱོད་ད་ནོག་ལ། མི་ནཊ་ 40 སྐྱོད་པ་ས་ན་ཏེ་བོ་མཇལ་ཏེ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཨིན་ནོག་སྐྱོད་ད་ནོག། ཏེ་ན་ནི་མཇལ་ཅེས་གཙོ་བོ་དག་ས་ང་ཏང་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་ཕྱག་རྒྱ་ཆེན་མོའི་དངོས་གྲུབ་ཐོབ་སའི་གནས་ཏེ་ང་ཏང་མཇལ་ལ་ནོག་ལ། སྐྱོད་པ་ཏེ་ཕྱག་རྒྱ་ཆེན་མོའི་དངོས་གྲུབ་ཐོབ་སའི་ད་ནེ་པ་ལ་ཐེངས་གཉིས་པ་བོ་ཕེབས་ཏེ་ནོག། ཁོང་ཏེ་ཟ་ནེ་བལ་ཡུལ་ཕྱོགས་དང་ཕྱག་རྒྱ་ཆེན་མོའི་དངོས་གྲུབ་པོ་ཏེ་ནེ་ཐོབ་ཅེས་པོ་ནེ་པ་ལ་ཡང་ལེ་ཤོད་ཡ་ཅི་ཕེབས་སེ་ནོག། འོ་ན་ཁོང་ཨུ་རྒྱན་ཡུལ་ལ་བཞུགས་སེ་ནོག་པ། ཏེ་ནེ་ཀ་ནེ་ཀ་རུ་ཡོད་ཏེ་ནོག་པ། ཞུ་ཅིག་དང་ཉམ་རྡོ་རྗེ་གདན་ནེ་ནེ་སོད་ཀྱག། ཡ་ཏེ་ནེ་སོ་ས་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་ཕེབས་ས་ནཱ་ལེནྡྲ་ཀ་ནེ་ཀ་རུ་ཡོད་ཏེ་ནོག། ཏེ་འོ་ན་ཀ་ཏེ་ནེ་ཕྱག་རྒྱ་ཆེན་མོའི་དངོས་གྲུབ་བསྒྲུབ་ཏེ་ན་འགྲིག་ཏེ་ནོག་པ། ཞུ་ཅིག་དང་ཏེ་འོ་ཁེ་ཏེ་ན་འོ་ད་ཁོང་རང་ཏེ་ནེ་ཨ་ཟུག་གོ་ཅི་ཟེར་ཅེ་ན་ས་སྐྱ་དེ་ནས་དང་པ་པ་དང་ཏེ་ཚང་མ་ལ་བསྟུན་ཏེ་ཁོ་ཨ་ཟུག་ཞིག་ཡོད་ཀྱག་ལ། ཏེ་ཅིག་དང་ཉམ་པོ་ས་ཕྱོགས་དང་ཏེ་ཚང་མ་ཁོང་གཟིགས་ཅིག་དང་ཉམ་པོ་ཡང་ལེ་ཤོད་ཀྱི་བྲག་ཕུག་ཏེ་ཏེ་ནེ་ཕྱག་རྒྱ་ཆེན་མོའི་དངོས་གྲུབ་ཐོབ་སའི་གནས་པོ་ཏེ་རྒྱ་ལ་ཡོད་ཁན་དང་ཏེ་ཟུག་ཀུན་གཟིགས་སེ་ཡོད་ཀྱག་ལ། ཁོ་ཅི་ཞིག་ཡིན་ན་ང་ཏང་ཕྱག་ལས་ཤིག་མཛད་ད་ཉམ་པོ་སྐབས་དང་དུས་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཁོར་ཡུག་ཅི་ཚང་མ་བབས་ཏེ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཅོ་ནོག་པ། ཏེ་ནང་བཞིན་ཏེ་ནེ་ཁོང་གནས་པོ་ཁེ་ཏེ་ནེ་ཡང་ལེ་ཤོད་ཀྱི་བྲག་ཕུག་པོ་ཏེ་ནེ་ཁོང་ཨ་ཟུག་གོ་ད་ཕྱག་རྒྱ་ཆེན་མོའི་དངོས་གྲུབ་ཐོབ་སའི་གནས་པོ་ཏེ་ནེ་ཡང་ལེ་ཤོད་ཀྱི་བྲག་ཕུག་པོ་ང་ཏང་ཕལ་སྐད་ཅོས་ཏེ་ཞུས་ན་འཕྲོད་པོ་དང་ཏེ་བོ་རྒྱ་ལ་ཆད་ཀྱག་ལ། ཏེ་ནེ་གཉིས་པའི་ཀ་ཏེ་བོ་སྐྱོད་ད་ཀྱག། ཏེ་ནེ་གཉིས་པའི་ཀ་ཏེ་ནེ་ཁོང་ཏེ་ཟ་ནེ་ཏེ་ནེ་ཁོང་ཕྱག་རོགས་མཛད་ཁན་དང་འོ་ད་སྒྲུབ་རྟེན་མ་བོ་ཏེ་ནེ་ཡང་ཁོ་མན་དཱ་ར་ཝའང་བཞུགས་སེ་ཡོད་ཏེ་ནོག། ང་ཏང་ཧ་ལ་ཨུ་རྒྱན་གྱི་སྲས་མོ་མན་དཱ་ར་ཝའང་བཞུགས་ཏེ་ནོག། ཏེ་ནེ་ཅི་ཡོད་ཏེ་ནོག་པ། ཡིན་ནའང་ཏེ་ནང་ནེ་ཏེ་ནེ་བལ་ཡུལ་ལ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་སྲས་མོ་ཏེ་ནེ་རྒྱལ་པོའི་ཏེ་ནེ་བུ་མོ་ཞུ་ན་ཧ་ལ། ཏེ་ནེ་ཏེ་བོ་ང་ཏང་ཏེ་རུ་ཨ་ཟུག་མཛད་དགོས་ཤེས་པོའང་ཏེ་ནེ་ཡང་ཁོ་སྐབས་དང་དུས་དང་ཏེ་ནེ་ཁོར་ཡུག་དང་ཏེ་ཚང་མ་ལ་ཨ་ཟུག་བསྟུན་ན་ཅིག་དང་ཉམ་པོ་ཏེ་བོ་ཏེ་ནེ་ཁོ་ང་ཏང་ཙོགས་ཤིག་ཡིན་ན་ཕལ་སྐད་དེ་ཞུས་ན་མ་འཕྲོད་པོ་དང་ཅི་ས་ཐོག་ནེ་རྒྱ་ལ་ཆད་ཀྱག་ལ། བལ་ཡུལ་ལ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་བལ་ཡུལ་ཞུ་ན་ནེ་པ་ལ་ཞུ་ནོག། བལ་ཡུལ་ཏེ་ནེ་ནེ་པ་ལ་ཏེ་ནེ་རྒྱལ་པོའི་སྲས་མོ་ཏེ་ནེ་བལ་མོ་ཤཱཀྱ་དེ་མ་ཞུ་ཁན་པོ་མ་འཕྲོད་པོ་དང་ཅི་ཚང་མ་སྐྱོད་ད་ཀྱག། སྐྱོད་པ་ཏེ་ནེ་ཁོང་ཏེ་བོ་བསྣམས་ཏེ་ཏེ་ནེ་ཏེ་རུ་སྐྱོད། ཏེ་རུ་ཁོང་ཏེ་ནེ་ཕྱག་རྒྱ་ཆེན་མོའི་དངོས་གྲུབ་པོ་སྒྲུབ་པ་ཅིག་དང་ཉམ་པོ་ཕྱག་རྒྱ་ཆེན་མོའི་དངོས་གྲུབ་ཞུ་ན་མདོར་ན་ཏེ་ནེ་ཁོང་ངི་སྟོང་པ་ཉིད་ཞུ་ན་ཧ་ལ་རྫོགས་པ་ཆེན་པོའི་ཡེ་ཤེས་ཞུ་ན་ཏེ་བོ་མངོན་སུམ་དུ་རྟོགས་པ་ཡང་ན་རྫོགས་པ་ཆེན་པོའི་ཡེ་ཤེས་བོ་མངོན་སུམ་དུ་རྟོགས་པ་ཡང་ན་སྟོང་པ་ཉིད་ཀྱི་ མངོན་སུམ་དུ་རྟོགས་པ་ཞུ་ན་ཅི་ཞུ་ན་ད་ཏེ་རྟོགས་པའི་ཚུལ་དང་ཡང་ན་རྫོགས་པ་ཆེན་པོ་འོ་ད་ཡེ་ཤེས་བོ་མངོན་སུམ་དུ་སྒྲུབ་པའི་ཚུལ་བོ་ད་ཚུལ་སྟོན་ན་མཛད་དེ་ནོག་པ་ལ། ཚུལ་བོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་ཡང་ལེ་ཤོད་ཀྱི་བྲག་ཕུག་པོ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་སྐྱོད་དེ་ནོག། ཨ་ཟུག་གོ་ཏེ་རུ་སྒྲུབ་པ་མཛད་དེ་ནོག་ལ། སྐྱོད་པ་ཏེ་ཀ་སྒྲུབ་པ་མཛད་ད་ཅིག་དང་ཉམ་པོ་ཏེ་ནེ་མ་ནེ་བར་ཆད་མ་མང་པོ་ཡོངས་ཀ་རག་ལ། བར་ཆད་ཡོངས་སེ་ཏེ་ནེ་ཅི་སྐྱོད་ཀ་རག་ཞུ་ན་ཏེ་ཀ་ཏེ་ནེ་མ་ནེ་ལོ་ 3 ཙམ་ཅིག་ཏེ་ནེ་ཁོང་ཏེ་སྒྲུབ་པ་ཅིག་དང་ཉམ་པོ་ལོ་ 3 ཙམ་ཅིག་ཏེ་རུ་ཏེ་ནེ་ད་ཨ་ཟུག་གོ་ཅི་ཟེར་ཅེ་ན་ང་ཏང་ཆར་པ་མ་བཏང་ང་ཏེ་ནེ་སྟོན་ཐོག་རྒྱ་ལ་མ་སྨིན། ཏེ་ནེ་ཙོགས་ནད་ཡམས་ད་ནད་མུ་གེ་མང་པོ་བྱུང་སེ་ཏེ་ནེ་ཏེ་ཡུལ་སྐོར་ཚང་མ་ལ་ཏེ་གནས་སྐོར་ཚང་མ་མ་ཏེ་ནེ་བར་ཆད་དཀའ་ངལ་མ་མང་པོ་ཞིག་ཐོན་ཅིག་དང་ཨ་ཟུག་ཐོན་ཀ་རག་ལ། སྐྱོད་པ་ཏེ་ནེ་ཁོང་ཏེ་ནེ་རྒྱ་གར་ལ་ཏེ་ནེ་བལ་ཡུལ་ནེ་བཞུགས་སེ་ནོག་པ། རྒྱ་གར་ནེ་ཏེ་ནེ་བླ་མ་མང་པོ་ཞིག་ས་ནེ་ཏེ་ནེ་ཨ་ཟུག་མཛད་དེ་མདོར་ན་རྒྱ་གར་ནེ་ཁོང་རྡོ་རྗེ་ཕུར་པ་ཞིག་ཏེ་ནེ་ཁོང་ཞུ་མཛད་ཀ་རག། ཏེ་རྡོ་རྗེ་ཕུར་པ་བོ་ཞུས་སེ་ཏེ་ནེ་ཁྱོང་ཅིག་དང་ཉམ་པོ་ད་ཅི་དང་ཏེ་ཀ་བར་ཆད་ད་ཟུག་གོ་ཅོ་ཁན་པོ་ཅི་ཀྱག་ཞུ་ན་ཏེ་ནེ་ཀླུ་དང་ཏེ་ཟུག་གོ་ནེ་བཙན་དང་མ་མོ་དང་ཀླུ་ནེ་མ་བར་ཆད་ཆེན་མོ་བྱུང་སོ། ཏེ་ནེ་ཀླུ་དང་ཏེ་ཟུག་གོ་ནེ་མ་བར་ཆད་ཆེན་མོ་བྱུང་ཀ་རག། ཏེ་བྱུང་སེ་ཏེ་ནེ་དག་ས་བོ་ཏེ་རྒྱ་གར་ནེ་ཏེ་ནེ་རྡོ་རྗེ་ཕུར་པ་ཏེ་ནེ་ཞུ་མཛད་ཀ་རག། རྡོ་རྗེ་ཕུར་པ་ཞུ་ཅིག་དང་ཉམ་པོ་རྡོ་རྗེ་ཕུར་པ་ཏེ་ནེ་བལ་ཡུལ་ལ་སླེབས་པ་ཅིག་དང་ཉམ་པོ་ཏེ་བར་ཆད་མ་མང་པོ་ཞིག་འཇོམས་ཀ་རག་ཡང་ན་ཞི་ཀ་རག། རྡོ་རྗེ་ཕུར་པ་ཏེ་ནེ་ཞུ་བ་ཙམ་གྱིས་ཕེད་ཁོ་རང་ཏེ་བར་ཆད་ཚང་མ་ཞི་སེ་ཨ་ཟུག་སྐྱོད་ཀ་རག། ཏེ་ནེ་ཏེ་སྐབས་པ་འོ་ད་རྡོ་རྗེ་འོ་ད་ཕུར་པ་བོ་ཞུ་ཅིག་དང་ཏེ་བར་ཆད་ཚང་མ་ཞི་སེ་ཏེ་ནེ་དག་ས་ང་ཏང་ཏེ་ཀ་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་ཏེ་ནེ་གནས་ཡང་ལེ་ཤོད་ཏེ་ཀ་ཏེ་ནེ་ཏེ་ཀླུ་གདུག་པ་ཅན་ཚང་མ་ཏེ་ནེ་ཁོང་ཏེ་ཀ་དམ་མ་བཏག་ག་མཛད་ཀ་རག་ཟེར་ཏེ་ཏེ་ནེ་མ་ནེ་ཏེ་བྲག་གི་ཀ་ནེ་མ་ནེ་པ་ཀླུ་སི་བཟོ་ལྟ་ཙོགས་ཏེ་ཟུག་མ་ནེ་བྲག་ཁོ་ར་ཀ་རང་བྱོན་ཏེ་ཟུག་མང་པོ་འདུག་བ། རྡོ་རྗེ་ཕུར་པའི་རང་བྱོན་དང་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་དག་ས་ཀླུ་ཏེ་ནེ་ཏེ་བྲག་ག་ཐིམ་སེ་ཁོང་མདོར་ན་ཏེ་བྲག་གི་ཏེ་ཀ་ཏེ་ནེ་ཀླུ་ཏེ་ཀ་ཏེ་ནེ་དམ་མ་བཏག་ག་མཛད་ཀ་རག་ཟེར་ཏེ་ཀླུ་དང་གནོད་སྦྱིན་དང་ཏེ་ཟུག་མང་པོ་ཞིག་དམ་མ་བཏག་ག་མཛད་དེ་ཏེ་ནེ་ཏེ་འོན་མ་གསལ་པོ་ཏེ་ནེ་དག་ས་ང་ཏང་འོ་ད་ཡང་ལེ་ཤོད་བྲག་ཕུག་ག་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་བྲག་ཚང་མ་པད་ཀོ་ནོ་ཀླུ་སི་ཡ་ཟུག་པོ་ཙོགས་བཟོ་ལྟ་ཙོགས་ཏེ་ཟུག་མ་མང་པོ་འདུག་བ། ཏེ་ནེ་ཏེ་ན་ཡང་ལེ་ཤོད་བྲག་ཕུག་ཏེ་ཀ་ཏེ་བོ་ཡོད་ཏེ་ནོག། ཏེ་ནེ་གཡོན་ཕྱོགས་པོ་ནེ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཀླུ་བུམ་ཀླུ་སི་བུམ་པ་ཨ་ཟུག་ཅིག་ཡང་ཏེ་ཀ་ནེ་མཇལ་རྒྱུ་འདུག། ཏེ་ནེ་ཏེ་གཡོན་ཕྱོགས་པོ་ནེ་བྲག་ཕུག་པའི་ན་ཏེ་ནེ་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་ཕྱག་རྒྱ་ཆེན་པོའི་དངོས་གྲུབ་སྒྲུབ་སེ་ཏེ་ནེ་སྤུན་ཀ་ར་ཏེ་ན་སྐྱོད་ད་ཅིག་དང་ཉམ་པོ་ཁོང་དབུ་ཞྭ་ཚེ་ཏེ་ནེ་དབུ་ཨི་ཟུག་མཛད་ད་གྱེན་ལ་ཨི་ཟུག་ད་ཏ་ག་ཅིག་དང་ཉམ་པོ་དབུ་སི་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཞབས་རྗེས་ཟེར་ཙོགས་དབུ་སི་རྗེས་ པད་གསལ་པོ་འདུག། ང་ཏང་ཨི་ཟུག་ད་ས་ས་ཀ་འདུག་སེ་ན་སྐྱོར་ཆུང་ཅི་སེ་ཨི་ཟུག་ཅོ་ཅིག་དང་ཉམ་པོ་ང་ཏང་མགོ་བོ་ཆབ་ས་ལ་ཏེ་བྲག་ན་འདྲ་འདྲ་ཙོགས་ཤིག་ཀ་ཆ་ཆེ་ཞིག་བཞུགས་སེ་འདུག། འོ་ཏེ་ཁྱེད་ཏེ་ན་ཏེ་ཀ་དབུ་སི་རྗེས་ཞུ་ཅེས་མ་ན་དབུ་སི་རྗེས་བོ་ཨི་ཟུག་ད་འདུག། འོ་ཏེ་ཀ་ཏེ་ནེ་ཕྱག་རྒྱ་ཆེན་མོའི་དངོས་གྲུབ་སྒྲུབ་པ་མཛད་དེ་ན་ཞུ་ཞེས་ཞུ་རོ། སྐྱོད་པ་ཏེ་བྲག་ཕུག་པོ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཡོད་ཏེ་ནོག་ག་ལ་དག་སའང་མཇལ་རྒྱུ་ཡོད་ཏེ་ནོག། ཚང་མ་མཇལ་ལ་ཆ་ནོག་ག་ལ་ཏེ་འོན་མ་ནེ་བདེན་པའི་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་འོན་ཏེ་ཀ་འོ་ད་ཡང་བལ་ཡུལ་ལ་སྐྱོད་ཀ་ཉིན་འགྲོ་གནས་སྐོར་སྐྱོད་ཀ་ནོ་ཏེ་རུ་སྐྱོད་ད་ནོག། དེ་ནས་མ་བསོད་བདེ་ཅན་ནོག་ག་ལ། བདེན་པའི་རང་མ་རང་རང་ཡིན་ན་དེ་ནས་དེ་ཀ་སྐྱོད་དེ་དེ་ནས་གསོལ་བ་སྨོན་ལམ་བཏབ་ཅེས། གསོལ་བ་སྨོན་ལམ་བཏབ་ཅེས་ཞིག་པོ་མན་པ་དེ་ནས་བདེན་པའི་རང་རང་ཡིན་ན་དེ་ནས་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་དེ་ནས་ང་ཏང་རྗེས་འཇུག་དེ་ནས་རྣལ་མ་ཞིག་ཡང་ན་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེའི་རྗེས་འཇུག་དེ་ནས་མཚན་ལྡན་ཅིག་བྱོན་བསམ་མཁན་ཅིག་ང་ཏང་འོ་ནས་ཡང་དེ་ཀ་གསོལ་བ་སྨོན་ལམ་བཏབ་སྟེ་ཁས་ལེན་དམ་བཅའ་ཅོག་ག་ཚ་ནོག་ག་ལ། ཀ་བོ་དེ་ཀ་དེ་ནས་རང་རང་འོ་ད་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་དང་དེ་ནས་སྟོང་པ་ཉིད་ཀྱི་ལྟ་བ་འོ་སྒོམ་ཉན་ན་སྒོམ་མ་ལ། དེ་ཀ་བདེན་པའི་རང་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་ཕྱག་རྒྱ་ཆེན་པོའི་དངོས་གྲུབ་ཡང་ན་སྟོང་པ་ཉིད་མངོན་སུམ་དུ་རྟོགས་པའི་ཡེ་ཤེས་དེ་རུ་ཐོབ་པ་མཛད་ཀ་རག་ག་ལ། ཕྱག་རྒྱ་ཆེན་པོའི་དངོས་གྲུབ་པའང་དེ་རུ་ཐོབ་པ་མཛད་ཀ་རག། སྐྱོད་པ་དེ་རུ་དེ་ནས་འོ་དུས་གསུམ་སངས་རྒྱས་ཀྱི་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་དེ་ནས་དུས་གསུམ་སངས་རྒྱས་ཐམས་ཅད་ཀྱི་ངོ་བོ་དེ་ནི་འོ་ད་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་ཁོང་ཡང་དེ་རུ་ཕྱག་རྒྱ་ཆེན་པོའི་དངོས་གྲུབ་ཐོབ་པ་དེ་ན་སྤེ་ཀ་དེ་རིང་ང་ཏང་དེ་ནི་སླེབས་ཏེ་ནོག་ག། ད་ལས་དང་འབྲེལ་བ་ཐོག་ནས་དེ་ནི་བདེན་པའི་རང་ཨི་འཇིག་རྟེན་ནས་ན་ཨི་འཛམ་གླིང་ན་ཨི་ང་ཏང་ཨ་ཟུག་གི་ན་འགྲོ་བ་རིགས་དྲུག་གི་ན་སེམས་ཅན་ཙམ་འཇུག་སྟེ་དེ་ནང་ནས་དེ་ནི་རང་ཙོགས་ཤིག་ཡིན་ན་དེ་རུ་སླེབས་ཆོག་མ་སྐལ་བ་ཅན་ཅིག་ཡིན་ནོག་བསམ་སྟེ་རང་རང་སྐལ་བ་ཅན་ཅིག་དང་རང་རང་བསོད་བདེ་བསོད་ནམས་ཅན་ཅིག་ཚོར་ག་ས་ནོག་ག་ལ། དེ་བསོད་བདེ་བསོད་ནམས་ཅན་ ཚོར་ཅེས་ཞིག་པོ་མན་པ་དེ་ཀ་དེ་ནི་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེའི་རྗེས་སུ་འབྲངས་ཏེ་དེ་ནི་རང་ཉན་ཐུབ་ན་དེ་ནི་ཁོ་བོ་བཅོ་ཐུབ་མཁན་ཅིག་ཧ་གོ་མཁན་ཅིག་ཡིན་ན་དེ་ཀ་རང་རང་ཡིན་ན་སྟོང་པ་ཉིད་རྟོགས་པའི་ཡེ་ཤེས་དང་རྫོགས་པ་ཆེན་པོའི་ཡེ་ཤེས་ད་མདོར་ན་ཅི་ཞུ་ན་འོ་དེ་འོ་སྒོམ་ཅེས་དང་དེ་ནི་གསོལ་བ་སྨོན་ལམ་བཏབ་ཅེས། དེ་ནི་མ་ནི་མ་ཉན་མཁན་ཅིག་གང་དང་ཅི་ཞིག་ཡིན་ན་འོ་ད་ང་ཏང་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་ཨ་ཟུག་གསོལ་འདེབས་འདོན་ཅེས། དེ་ནི་བཛྲ་གུ་རུ་རེ་བསགས་ཏེ་དེ་ནི་སྐྱེ་བ་ནས་ཚེ་རབས་ཐམས་ཅད་དུ་དེ་ནི་ དུས་གསུམ་སངས་རྒྱས་ཐམས་ཅད་ཀྱི་ངོ་བོ་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་དེ་ནི་རྗེས་སུ་བཟུང་བར་ཤོག་ཟེར་ཏེ་རང་རང་སྨོན་ལམ་བཏབ་ཅེས་དང་། དེ་ནི་འོ་ད་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་དང་དེ་ནི་སྟོང་པ་ཉིད་ཀྱི་ལྟ་བ་རང་རྒྱུད་ལ་སྐྱེ་བར་ཤོག་ཞུས་ཟེར། དེ་ནི་ང་ཏང་བྱང་ཆུབ་སེམས་མཆོག་རིན་པོ་ཆེ། མ་སྐྱེས་པ་རྣམས་སྐྱེ་གྱུར་ཅིག། སྐྱེས་པ་ཉམས་པ་མེད་པ་ཡང་། གོང་ནས་གོང་དུ་འཕེལ་བར་ཤོག་ཞུ་མཁན་ཚོགས་དང་། དེ་ནི་ཕྱོགས་བཅུ་ནམ་མཁའི་མཐར་ཐུག་པའི། སེམས་ཅན་ཀུན་དོན་སྒྲུབ་པའི་ཕྱིར། ཇི་ལྟར་འཇམ་དབྱངས་སྤྱོད་མཛད་པའི། བདག་གི་སྤྱོད་པའང་དེ་འདྲ་ཤོག། ཇི་སྲིད་ནམ་མཁའ་གནས་པ་དང་། འགྲོ་བ་ཇི་སྲིད་གནས་གྱུར་ནས། དེ་སྲིད་བདག་ནི་འགྲོ་བའི་སྡུག་བསྔལ་སེལ་བར་ཤོག་ཟེར་ཏེ་སྙིང་ཐག་པ་ནས་དེ་ནི་ང་ཏང་སྨོན་ལམ་བཏབ་དགོས་ཤེས་དང་དེ་འོ་ན་མ་ཁག་ཅན་ནོག་ག་ལ། ང་ཏང་བདེན་པའི་རང་གནས་ཨི་ཟུག་ནོག་ཨ་ཟུག་ནོག་ཟེར་ཏེ་གནས་པོ་དེ་ནི་མཇལ་ཅེས་ཤིག་པོ་མན་པ་སྙིང་ནས་དེ་ནི་སྨོན་ལམ་བཏབ་ན་གནས་ཁོ་རང་སྟོབས་ཀྱིས་དེ་ནི་སྨོན་ལམ་མོ་ནི་ན་ཁྱད་ཏན་ཏན་ལ་ཡོད་ཀྱག་ལ། སྐྱོད་པ་འོ་དེ་འོ་ནོག། འོ་ད་དེ་རུ་དེ་ནས་ད་ཅི་ཡིན་ན་མ་ན་དེ་ནས་རྡོ་རྗེ་ཕུར་པ་དེ་ནས་བཞུགས་མཛད་དེ་བར་ཆད་ཚང་མ་སེལ་ཏེ་དེ་ནས་དེ་ཀ་དེ་ནས་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་དེ་ནས་ཕྱག་རྒྱ་ཆེན་པོའི་དངོས་གྲུབ་པོ་དེ་རུ་ཐོབ་པ་མཛད་དེ་ནོག། ད་ང་ཏང་ད་ཅི་ངས་ཞུས་མཁན་ཚོགས་མ་གསལ་པོ་འདུག་བ། དེ་ནས་བལ་ཡུལ་ཡང་ལེ་ཤོད་ཀྱི་བྲག་ཕུག་ཏུ། ཡང་དག་བདེ་ཆེན་སྙིང་པོ་སྒྲུབ་པའི་ཚེ། བར་ཆད་བགེགས་རྣམས་རྡོ་རྗེ་ཕུར་པས་བསྒྲལ། ཕྱག་རྒྱ་ཆེན་པོའི་དངོས་གྲུབ་གནས་དེར་ཐོབ། རྡོ་རྗེ་ཐོད་ཕྲེང་རྩལ་ལ་གསོལ་བ་འདེབས། ཨོ་རྒྱན་པདྨ་འབྱུང་གནས་ལ་གསོལ་བ་འདེབས་ཞུས་ཟེར་ང་ཏང་གསལ་པོ་ཞིག་ཡོད་དེ་ནོག། སྐྱོད་པ་འོ་ཟུག་ཆེ་ནོག། ད་སྐྱོད་པ། དེ་ཡང་ལེ་ཤོད་དང་འབྲེལ་ལོས་ཐོག་ནས་དེ་ཡང་ལེ་ཤོད་བྲག་ཕུག་སྐྱོད་དེ་ཕྱག་རྒྱ་ཆེན་པོའི་དངོས་གྲུབ་ཐོབ་སྟངས་དང་དེ་ཀ་བར་ཆད་བྱུང་སྟངས་བར་ཆད་ཞི་སྟངས་དེ་ནས་ཞི་བྱེད་པའང་དེ་ནས་ང་ཏང་རྒྱ་གར་ནས་རྡོ་རྗེ་ཕུར་པ་དེ་ནས་བཞུགས་སུ་ཁྱོངས་སེ་དེ་ནས་འོ་དེ་དག་ས་དེ་བང་བཞུགས་ཀྱི་ནོ་ན་རྡོ་རྗེ་ཕུར་པའི་ཨ་ཟུག་གང་དེ་ཀ་བཞུགས་སུ་དོ་མ་ན་རང་བྱོན་དེ་ནས་རྡོ་རྗེ་ཕུར་པའི་རང་བྱོན་ དེ་བང་འོ་དེ་ཀ་བཞུགས་སུ་དོ། ད་སྐྱོད་པ་ས་ན་འོ་དེ་བང་དེ་འོ་ནས་སྐོར་ལ་ཟུག་མདོར་བསྡུས་ཞུས་སེ་ནོག། སྐྱོད་པ་ད་ཨི་ན་ཀ་དེ་ནས་ང་ཏང་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་དེ་ནས་འཁྲུངས་ཡུལ་དང་འཁྲུངས་ས་དང་དེ་ནས་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་འཁྲུངས་ཏེ་དེ་ནས་འགྲོ་བའི་དོན་ག་ཟུག་རེ་མཛད། དེ་ནས་ཁོང་ཅི་ཅི་རེ་མཛད་གང་གང་མཛད། དེ་ནས་དེ་བས་སྐོར་ལ་མདོར་བསྡུས་ཤིག་ཀ་བོ་ཁྱེད་དེ་ན་རྒྱ་གར་རེ་ན་ཁོང་མཛད་ཀ་ནས་མཛད་པ་སྐྱོང་སྟངས་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་མཛད་པ་སྐྱོང་སྟངས་ སྙིང་བསྡུས་ཤིག་ང་ཏང་རྒྱ་མཚོའི་ནང་ནས་ཆུ་ཐིགས་ཙོགས་ཤིག་ང་ཏང་ཞུ་མི་ན་ང་ཏང་ཨི་ན་ཀ་ཞུས་སེ་ཡོད། དེ་ནས་རྣམ་ཐར་ཞུས་ཟ་ནས་དད་པའི་ས་བོན་ཟེར་ཏེ་ས་བོན་ཙམ་ཅིག་ཧ་ལ་དད་པ་སྐྱེ་ཅེས་སི་ས་བོན་ཙོགས་ཤིག་ཞུས་སེ་ན་ལ། གཞན་མ་རྒྱས་པ་ཡོད་དེ་ནོག། འོ་དེ་གཅིག་ནོག་ལ། ད་ཐོ་རེ་ནས་ང་ཏང་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་ཟེར་དེ་ནས་ང་ཏང་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་བོད་ལ་ཕེབས་ཏེ་དེ་ནས་བསྟན་པ་དང་འགྲོ་བའི་དོན་ཙམ་ཅིག་མཛད་ཞུ་མཁན་པོ་ང་ཏང་དེ་ད་ཁག་གཉིས་པའི་ནང་ང་ཏང་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་བོད་ལ་ཕེབས་ཏེ་དེ་ནས་བསྟན་པ་དང་འགྲོ་བའི་དོན་མཛད་སྟངས། དེ་ནས་བོད་ལ་ག་ཟུག་གི་ཕེབས། གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་བོད་ལ་ཕེབས་མཛད་དེ་ཞུ་མཁན་སུ་ཡིན། དེ་ནས་བསྟན་འགྲོའི་དོན་དུ་མཛད་པ་ཙམ་ཅིག་བྱུང་། ཁོང་དེ་ནས་བྱ་བ་དེ་ནས་ཕྱག་ལས་པོ་ག་ཟུག་ག་ཟུག་རེ་མཛད་པོ་དེ་ན་དེ་སྟིང་ན་དེ་ནས་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་ག་རུ་ཕེབས་ཞུ་མཁན་པོ་དེ་ནས་ང་ཏང་ཁག་གཉིས་གསུམ་བཅོས་སེ་འུ་ཟུག་ཞུ་ཅེས་ནོག་ལ། སྐྱོད་པ་ད་ཐོ་རེ་ནས་ང་ཏང་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་བོད་ལ་དེ་ནས་མཛད་པ་སྐྱོང་སྟངས་སྐོར་ལ་ཞུ་ཅེས་ནོག། ད་ཨི་འུ་ཚོགས་པ་ང་ཏང་ཁག་བདུན་ནས་ན་དེ་ནས་རྒྱ་གར་རེ་ན་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་དེ་ནས་ང་ཏང་འོ་ད་དེ་འོ་ནོག་གོ་ཅི་ཟེར་ཅན་རྒྱ་གར་དང་བལ་ཡུལ་ལུ་ན་དེ་ནས་མཛད་པ་སྐྱོང་སྟངས་སྐོར་ལ་སྙིང་བསྡུས་བཅོས་སེ་ཞུས་སེ་ན་ལ། ཅི་དང་བསམ་གྱིས་མི་ཁྱབ་པ་མ་མང་པོ་ཡོད་ཀྱག། གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་རྣམ་ཐར་ད་ན་ད་ནས་མཛད་པ་སྐྱོང་སྟངས་སྐོར་ལ་དེ་ནས་རྣམ་ཐར་ཁག་མང་པོ་ནས་ མ་མང་པོ་འདུག་ག་ལ། ངས་གཙོ་བོ་འདི་ཅག་ཞུ་མཁན་གཙོ་བོ་རྒྱལ་དབང་མཚོ་སྐྱེས་རྡོར་རྣམ་ཐར་དད་པའི་ས་བོན་ཞུ་མཁན་ནི་ཀི་ཏབ་པོ་དེ་ནས་ང་ཏང་ཨི་ཀ་འོ་ད་སྔ་འགྱུར་རྙིང་མའི་གདན་ས་ཆེན་པོ་དེ་ནས་རྣམ་གྲོལ་གླིང་ནས་དེ་ནས་ང་ཏང་སྟོན་ན་མཛད་མཁན་ནི་ཕྱག་དཔེ་གཞི་བཟུང་བཅོས་སེ་སྙིང་བསྡུས་ཞུས་སེ་ཡིན་ན་ལ། སྐྱོད་པ་འུ་ཟུག་ཞིག་ཡིན། དེ་ནས་ཚང་མ་ལ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། དེ་ནས་ཡིན་ཞའོ་ནི་དྲི་བ་སལ་ལ་མཛད་ད་ལ། དྲི་བ་སལ་ན་དེ་ནས་དེ་ཚང་མ་ང་ཏང་དེ་ནས་ཡང་ན་སྟངས་ཅི་ཚང་མ་ང་ཏང་གསལ་པོ་ཤོད་ཅེས་ནོག་ལ། ང་ཨི་ཀ་ནས་ཞུ་ཅི་དང་ང་ཅིག་པེ་དེ་འོ་ཞུས་བཏང་ན་དེ་ནས་པུ་རི་གི་མོ་མ་མང་པོ་ཞིག་ཆ་ཅེས་དང་དེ་ནས་ཨ་ཟུག་ཆར་གོ་ལ་དེ་ཕན་ངེ་སྙིང་བསྡུས་སྙིང་བསྡུས་བཅོས་སེ་ཞུས་སེ་ཡིན། ཚང་མ་ལ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཇུ་ལེ། དེ་ནས་ཚམ་ཉན་ཉེ་ཅི་དྲི་བ་སལ་ལ་མཛད། ཇུ་ལེ།